सब खर्चा हो गया। महंगाई के ऐसी तैसी, धोखा साले, तबहीं कहत ही। साले नहीं के, अब नहीं रुका देता सब कर। अरे रुका भाई, रुका रहा यार। मिल मिलत हम घबराए, क्या हो गया है? ए नाऊ ठाकुर, दाढ़ी बनवावे के रहन यार। नाऊ, हमार बार बना द मुंडा। अच्छा, कहा मुंडा? पहले तय कइ ला, केका बार बनवे का, केका मुंडा करे का? हमार दाढ़ी बनवे का है। हमार मुंडा करे के बा पहले। केका पहले बनाई? हमार। हमार बनवा पहले। कैसा? हम सोचे यार, आपन बना ली, तू सब अपने बनवा लेता है यार। अरे, तो तू नाऊ है, तू आपन काहे बनवाता अरे, अब ना बनाऊ, अब चलता ही तोहरे सबके बनावे। पहले ओका बढ़िया से बनावा। अरे, तनी सीधा टेढ़ करता है, एकदम मुड़ी टेढ़ कर। अरे, तो हमार जो का होई, गुल्लवा तो है। गुल्लवा है, गाही बन दे, रुका, मंगा दे। गुल्लवा का है? मुड़ी करा सीधा। अरे सीधा करा यार तू। तुम्हारे हमार गुल्लो ना भाई। भाव ना ऊपर कर पागल। दे दिया। तू छोड़ा। ए, खजुआता है यार। रुका रहा यार, हम कपड़ा लगा देते हैं। बस। ठीक है। हम ये है। सिसवा तनी ऊपर कर। सिसवा ऊपर करी। बस। यार, ए भाई, ई का तू लगावा यार? हमार वैसेन बनवा भाई, वैसेन। सीधा करो। भैया, हमार बना देते पहले यार, देर होत बा, ससुरारी जाए का है यार। ससुरारी जाए का है? भैया, हमार बनवा दे यार। ए, कहाँ जाए का तोका? ससुरारी जाए का यार भैया, तैयार है एकदम। केके बनाई, अब इनके बनाई, तोहार बनाई? हमार बनवा। अरे हमसे भैया बनाइ ले दे यार, भैया तू रुका रहा यार तनिक देर। तू उठिन जा भाई, इनके बनाइन दी अब, इनका देर हो बनवा ले यार भैया, गुस्साया जिन यार। पोछा जिन यार, तू तो यार पोछ के एकदम मारा था, लीप देता है। अरे तो उनके बनउबे, पोछी ना। तो मुहना में क्रीमिया लगाए, ओका रगड़ पड़ेगी, ऐसे छूट जाई। चला उठा, चला, चला, तू चला। 1 घंटा बाद आवा, चला। इनके दे। एकदम बढ़िया सेट करे। एकदम तोका हम बना देब अमरीश पुरी। का समझे हमका? एकदम बढ़िया सेट करे। का होई तो यार, खुले नहीं बा यार, हम तो कहे अरे चीज दबावा यार, नाहीं, नहीं आवे। हाँ? नहीं होए। अरे नहीं तो लाए नहीं यार। तो फिर? कंपनी के माल आ के खराब माल नहीं है। तो बाद में लागत है यार, दढ़िया बनाए के बाद। पहले हम कहे साफ कइ दी, एकदम चेहरवा तोहार क्लियर रहे, दढ़िया बनाऊ आराम से। करा भाई। परेशान जिन हो। जल्दी करे, बस टाइम कम है। अरे यार, हम जल्दिन करता ही, ठीक है, परेशान जिन हो, हम जल्दिन करता ही। अरे यार, अरे यार, ना बनाई हम, चला जाई हम दुकान छोड़ के। अरे तो यार, मनई खान लगावा जैसे अरे तो यार, मनई खान लगावत ही। जैसे गाय भैंस के बनावता है तू। गाय भैंस के नहीं बनावता ही, एकदम तोका हम कइ देब एकदम। आराम से भैया। सकल या। सकल या यार, भैया बनाई कि ना बनाई, हम चला जाई नहीं, बनवा यार, लेकिन मनई धारण बनवा ना बनवा सही ना यार, परेशान के रख दे यार एकदम। मारे यहाँ। ऐसा लग रहा था गटइये तोड़ डूबे जाई। गटइये तोड़ डावत है। अरे यार, नाऊ तनी जल्दी बना, अरे यार, तुहूँ थमा रहा, तोहरो बनावत ही, तोहरो बनावत ही। मुंडा होइ का है। भैया रुका रहा यार। ससुरारी जाए का हा इनका, सड़ुआइन से मिला है। यार, गड़बड़वा देंगे तो बेकार के लड़ियो हमारे। एमू करा। हाथ होत एमू होइ गया, जान ला फिर गड़बड़ाइन जाए, ठीक है? यार, तोसे जल्दी तो हम बनाइ दी। बनाए, हाँ, तू बना, बना, बना देते हैं। दइ दी तोका ब्लेड छूरा, तू बना ले उनका। आराम से यार। का रहा यार, बिलेटिये भुलाइ गे लगावे का। हाँ यार, तनी कट गया। कट नहीं, सब का, कहाँ कट गया है? तो रुपया ना दे, बता देता ही हम। अरे यार, पैसवा देबे करबे तू, ठीक है? कहा तो छोड़ दी, कहा तो बनाई दे दी। पैसा हम। कहा छोड़ दी, कहा बनाए दी। अरे तो यार, का आधे तो का यार, बनावा यार। जल्दी करा। अरे यार, तू यार और परेशान करे है, बनवा तीन के यही परेशानी है। तू भाई आपस में निपट ले, तब हम बनाऊ। अरे तो हमार जल्दी करा यार। जल्दी करा, जल्दी करा। जल्दी चक्कर में दिमाग का नहीं काम करत, का जल्दी करी। बिलिटियो लगावे भुलाई गए है। हेमू करा। खाता लंबा रहे, छोट? ज्यादा छोटो न रहे, लंबा रहे, जैसन बा, ऐसन थोड़ा छोट काट दे। ई तो पूरा दढ़िया ही तक आए बाटे। अरे तो हमार कहे के मतलब बा, खाता लंबा रखी, छोट? कनवा क बराबर रहे। हाँ? कनवा क बराबर। कनवा क। ए, अब भैया महंगाई देखा, महंगाई इतनी बढ़ गया है कि आम लड़कियन का पढ़ावे लायक ना है यार भैया। अरे तो का करे पढ़ावे लड़कियन का, का करे पढ़ावे, का करे पैदा करे लड़कियन का? हमका साले जल्दी से बनवा दे पहले। अब देखा भैया, स्कूलन में 500-500 रुपया फीस लागत बा, और बस वस चलत यार भैया, 500 रुपया ओके लेत हा, 1000-1200 रुपया रहत है लड़कियन का पढ़ावे। तो का करे, भेजबे करे स्कूल में लड़कवन का? अरे यार, लड़कियन का पढ़उबे ना करी तो का करबे भैया, महंगाई क जमाना बा, तो हमका कमवा करे देबे, हम ना करी तोहार कमवा, दढ़िया बनई कि नाहीं? 700-700 रुपया के लड़कियन के किताब आवत है। चला ठीक है, उ तो अब अउबे करे, टेढ़ करा। अब भैया देखा, पहले के जमाना रहन, 10 रुपया पाए के हम सब खुश हो जात रहे यार भैया, मेला देखे का। लेकिन आज के जमाना में 500 दे दे, तबो मुंह लटका रहा है। तो बनाई कि नाही तोहार दढ़िया हम? नहीं बनाओ भैया, देर होत बा यार। देर होत बा, वही में कहानी बनवता। अब देखा भैया, पहले साइकिल में पंचर हो जात रहन, 5 रुपया में सुलेसन एकदम पेल के लगाई के बना देत रहन। अब का करता हा? अरे अबो सुलेसन लागत बा, लेकिन भैया 25 रुपया एक पंचर के लेता है, वो दो ठे निकल गया तो 50 रुपया हो जात है। का चाहत हा, बनाई चाही हम भेज दी तोका? बात बताओ दूसरे के बनाई हम? बात बताओ तो यार भीड़ लाग गया दुकान में हमरे यार, तू तो यार परेशान कइ के रख दे हमका यार। अब देखा भैया, पहले के जमाना में अरे महाराज, 500 रुपया आदमी हम पगलाइ गए तोसे, पगलाइ गए। पहले बतिया सुना यार, पहले के जमाना में का रहन, 500 रुपया आदमी लइ जात रहे। हाँ, लइके जात रहे हैं। झोला भर के सब्जी लेके चला आवत रहे। तो अब का करता? हाँ, 500 रुपया सब्जी नहीं आवत बा। तो का करबे, टमाटर प्याज इतनी महंगी। भैया, हमरे सामने 3 रुपया किलो बिकान है। तू कब के पैदा है, तोरे जमाना में 3 रुपया किलो बिकात रहा गेहूं यार? अरे यार भैया, पहले के जमाना में यार, हमका दढ़िया बनवा देबे कि नाही? हम काम करी कि ना करी? अब देखा भैया। अरे महाराज, बनाई कि नाही तोहार दढ़िया हम? डीजल पेट्रोल ले लिया। कितने में रहन? 35-40। अब देखा, अब केतने में है? 100 रुपया के डलावा, ससुरारी जाके अरे तू एहर मुँह करते, यार। बकर बकर करे है, ससुरारी जाए का है, हमने पूरा करे है, दूसरे के नहीं हम। लाग का यार? नाही यार भइया। अरे नाय लाग है यार, देख ले यार, परेशान करे है यार। लाग बा, कल्लात बा यार, देखा। देख ले, लाग नहीं बा। ए, हम यार, देखा यार। ए भैया, तू सब देख के बतावा यार। का रहा बताई, लाग नहीं, हटा। लाग है यार। अरे, हमू ना लाऊ, हमार क्रीमिये यार भैया, उहे है यार, करे दे कबवा यार, नहीं। क्रीमिये तो उज्जर, ई कैसे लाल निकल रहा है? तोहरे चक्कर में न एको ग्राहक रहि जइहें, न बनवाए पइहें। कहा त हम छोड़ दी, कहा त बनाई दी। भैया, इनका बनवाए आवत कि ना यार? यार, भैया। आज दुकान खोले नहीं यार? आज नहीं खोले यार, बहुत दिन से खोले ही, तुझमें आज उठा जा यार। भैया, सबेरे से मऊ तू एहर मुँह करा यार। तो पहले तू इनके हियाँ बनवाए यार। एहर मुँह करा यार। बनवाए, आजुवे तो खुली है नहीं हमका बनवा देबे कि नाही, हम जाई फिर अब? तू यार सही से बनवा ना यार। तू यार बनवावा तो बनवावा, नहीं जा घरे अपने। ठीक है? यार, खून खराब काट कर कहाँ डावत ही? यार, देखा। अरे तो हम यार जालिम लोशन लेहे बाटे, लगाउब जालिम लोशन, आई, ऐसी खुनवा हो जाए बंद, जहाँ जहाँ मा ऊ रहन तोहरे। अरे यार भइया यार। जालिम लोशन से? फिटकरी से खून बंद होत है। अरे उहे नमुआ ओका चेंज कइ देहे हैं, जालिम लोशन कइ देहे हैं फिटकरी के नमुआ। जालिम लोशन तो यार दाद के दवाई है। अरे यार, हमका बनवा देता यार भैया यार, हमरे डेर लागत है यार अब तोका देख के। अरे तोहका देख के हमरे खुदे डेर लागत है यार, अब फंसा ही, बनवाउब पूरा कैसेहू। बनवा यार। गरमा जिन हमका, ठीक है? तू जिन गरमा यार। 1 रुपया पउबा ना भाई। पैसा ओइसा जिन द, तू जा, जा। एक दाएं कहा त जाए का है, ससुरारी जाए का है, कहाँ जाए का है? न पूरा करे है। आराम से बनावा यार। भैया, आराम से बनवा तही, परेशान जिन हुआ। ठीक है? दिक्कत जिन लेवा भइया। नाऊ भाई, मऊ न मुंडा होगा। अब पहिले के जमाने में भइया, मेला वाला कहूँ जैसे लागत रहन है, लागत रहन है। तो 10 रुपया पावत रहे, वही में जान ले 2 रुपया बचाए के घरे लौटाए लावत रहे, जलेबी तो अब कै रुपया पावत है भइया? अब कै रुपया पावत है? 500 दे तबो कम रहत है। 500 दे तबो कम रहत है। देखत है कितनी महंगाई है, कहाँ देत ओका पैसा। अब भइया देखा, ससुरारी जाए के रहन, 3000 रुपया लाए रहे भइया, सब खर्चा हो गया। महंगाई के ऐसी तैसी, तोका साले, तबहिया से साले नहीं के मारे, एकदम दुकानी के ऐसी तैसी कइ दिहा साले। पकड़, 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 पकड़ कइके आए, साले ग्राहक नहीं रुके देता। अरे रुका भाई, रुका रहा यार। का सारे, इनका काज भी कहाँ से आ जाथे ना। दाढ़ी तू बनवा। बनवा ले हो। बैठ, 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 बैठा, बैठा, तू बैठा। बैठा यार, बैठा। नहीं रहा से तुरंत बतावा तही, तबहिने से पकड़, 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 पकड़ नाधे है सारे। ए भइया। चुप। भइया। चुप सारे, बैठ। पकड़, पकड़, पकड़ नाधे है, लगाए रहा, तू तो बताई नहीं। हाँ? अरे भाई, मुंडा होइ का, दाढ़ी ना बनवइबा? हमका मुंडा होइ के बा। दढ़िया केके बने का है यार, दढ़िया केके बने का है भइया? भइया बने बा दाढ़ी। अरे यार, तोका बैठे के चाही दाढ़ी वाले, तू तो कहे हमार अरे यार भइया, पूजा एक तो सार ऊ पगलवाए दिहिस है, जोन हमरे सामने भाई दाढ़ी बनवाए के, दिमाग ऐसेन खराब है। तुम्हारे जोन बने थे बनवा ले, परेशान जिन हुआ। रुक जा बे। अरे, पोंछ ओंछ दी तोहे। कहा बार सेट करे के रहा ने? हाँ भाई। कौन कट काटे का है? वन साइड काटे के बा। हम तो दिक्कत हो गई ना। काहे को? बरवा ना काटे आवत तोका भाई? अरे तो यार बैठबे तब ना काट हो गया तो अब दाढ़ी हमका बनवा का मालूम रहा कि इनके दाढ़ी बनवे का है, तोहार दाढ़ी बनवे लागे यार। पूजा खुदे दाढ़ी यही के पगलवाए देहें, जौन आवे बैठा। ये दुई फट्टा मारा। मारा जिन भइया हमका। बैठा, हम आराम से बनवा दे, अगर कोनो दिक्कत हो त बताया तू। बैठा। हमरा बनवा बा ना हो। भाग गए यार, तोका कटावे का हो कटावा, नहीं भाई तुहूँ जा, तू बैठा त बना दी हम। ग्राहके नहीं आवत हम सुबेरे से। देखा भाई, कुर्सी उर्सी देखा, सही रखा सब, नहीं सही तो यार। कुर्सिया नहीं खराब है। का बनवावे का है? दाढ़ी बनवावे का है, सेट करे का? का, बढ़िया लागे बस। सेट करा ले, बढ़िया लागे, मसाज वसाज कर देता एकदम बढ़िया से, एकदम सही हो जाए। ठीक है। गोरिया चांद के अंजोरिया, नियन गोर बड़ू हो, तोहर जोड़ केहू नइखे बेजोड़ बड़ू। सेट करता, छोलत है? सेट करत ही यार भइया, सेट करत ही, दढ़िया ना छोलत है हम। लेकिन हमार बरवा बनवे के रहन। अजीब बात ये है यार, अभी तक कहा दाढ़ी सेट करे का है, हम तोहार बना दिन तो तू कहत हमारे बार सेट करे का है। तो दढ़िया सेट करे का है, बरवा? दढ़िया सेट कइ दे तो बरवा हिसाब से सेट कइ देत है। हमार बरवा के सेट करे के रहन ना। दढ़िया ना बनवे का है? नहीं। अरे यार, सब कहाँ कहाँ से आ जाथे साला, दिमाग सुबेरे से खराब करे बा। एक तो ऊ आ गया रहने पागल सार, एक तो ये फिर दढ़िया मारे। अरे तो का पोछी ना यार, जो लाग है मुँह क्रीमिया? इतनी महंगी क्रीम लाई थे, मारे एकदम नास कइ दे यार। एक काम कर, मसाज कर दे। गजब आदमी हया यार, अब तू मसाज करे क कहत है, बरो ना काटी तोहे? काटा, पहले मसाजवा कर दे ना। चला। क्रीमिया है? क्रीमिया या खरीद के लाए ही यार, प्रतापगढ़ से गए, खरीद के लाए ही। जाने? जल्दी करा तनी। अरे करत ही यार, जल्दी करी का, हियाँ कोनो आफत लाग है का? जाए का है बराती तोका? बढ़िया रगड़्या। अरे यार एकदम चमका दे यार, माँ सिसवा नहीं देखाता है यार, हटका लेता है, देखाता चेहरो ना। हाँ, तनी तनी दिखाता है। हाँ? दिखाता है। सही है? भौजी से मिले गए रहा कि नहीं? भौजी यार कैसे पूछत आई? हाँ? ये का आई, पूछा था? बियाहवा नहीं भा तो है? हाँ? भा तो अहा यार, लेकिन आधा भा। आधा भा? अरे आधा कैसे भा? मतलब सगैया हो गया, बियाहवा अभी नहीं भा। अच्छा। सगैया हो गया है, बियाहवा नहीं भा। अरे यार कितना पनिया मारता है तू। यार, पनिया न मारब तो कैसे छूटे ही? लाइट आवे के चाही एकदम की। चेहरा पे एकदम लुक आवे के चाही। जौन काम हम कइ दी तो ओका केहू आज तक करेन नहीं है। ठीक है, एकदम बढ़िया काम है हमार। अँखिया ना कोंचा। अँखिया नहीं कोंचत अही यार, तू और कनवा सनवा में पाउडरो भल लाग ना एकदम। वो यार तनी के। याटे ऊ मुल्तानी मिट्टी। ये कैसे मुल्तानी मिट्टी पाउडरे खाना आवे लाग? अरे डिब्बो चेंज कइ रहेन यार, एक है। पाउडरे खाना उतनी है आजकल। क्यों रे? लुक चेंज कर देब तोहार हम, तोका एकदम भौजी न पहचान पइहें कि कहाँ से क्रीम व्रीम लगाइ के आए। देखा है वो? मुहना में भर देता। छटपटाता है जैसे चिलरी चिलरी घुस गए हो, रुका रहा। मुहना में कैसे भरत आई? मुहना में नहीं भरत अही, पाउडरवा याटे ऊ चला गा होए। आराम से बैठा यार, तू परेशान जिन हुआ। तू बहुत हम, ए भाई, तू बार बनवा छोड़े का? हैं? एकर हादी? देखा चेहरो सही लग रहा है? हाँ, लागत है, बार बनवा, बार। हाँ, तो एकदम बनवा। कौन साइड काटे का? वन साइड काटे का, फोर साइड काटे का? कटोरा कट। कटोरा कट? हाँ। ये कौन काटा भैया? ये तो ना एक ऐसे कटोरा रख्या। अरे, ये कैंची मार। कटोरा कट काटे, मतलब हम कटोरा हेरी तोरे बरे। चला, हम हथवो से बना देब तहा कटोरा कट हो, टेंशन जिन ल्या तू, परेशान जिन हुआ। ये कैसे तोरे बारे में जैसे गंदौरी घुसरी रहा हो? कटवाए नाहीं का, तू तीन चार महीने नहाए नाहीं का। गिधौरी? हाँ यार, नहाए नाहीं का। भैया नहाए तो रहे हैं। हमका नहीं लागत है तू नहाए है का हो। ए, पंडित उंडित है का? चुनिया इतनी बड़ी रखे है। हाँ, महाबाभन है। गोरिया चांद के जोरिया। मीन गो। चूनी ना काट्या। अरे नाही हो, चूनी काहे काटब भैया? अरे? अरे तो यार, अब बरवो न सेट करी तो आए हम चला जाई हम दुकनिया सुकनिया बंद कइके, सुबेरे से परेशान करे हा। एक तो होइ गएन परेशान के, अब तू कहता, एक दां कहता बार बनवे का, एक दां कहता दाढ़ी बनवे का, एक दां कहता मसाज करे का। कैसे करता तू? तो बरवा न काटी, हमरे पास मशीन उशीन नहीं लाई हम, यही कैंची से हम काम करित भाई। बेकार कइ देबे बरवा हमार। अरे, जब बेकार करब तब न देखाए, जब नीक रहे त का देखाए। आ, इनका दढ़िया त काटिन देहा हा। दढ़िया बनवाई नहीं पाए ने, बार बार बोलता, बोलता, का करी हम लाग जाउन के। तू बोला जिन, लेकिन तू बोलबे तोहरो लागी फिर यार। अरे भैया, कंटा मारे ना बनाई, हम ता बार ना बनाई। परेशान करे है तू सुबह। खराब के इतनी देर से देखत हई। हमारे यहाँ एकदम ई का बा? रुका रहा, रुका रहा। ले, बनवा, और केतना भेवा, और भेवा? अरे, भेवे क परबे करे ओमा। लाग थोड़ी है बराबर से। अरे यार, तू यार गजब मनई है यार। कितना भेवा भेली पूरा? पूरा नहीं भेवे का यार, बस वह जो निचवा निचवा के, का होई तो बरवा खराब होई का इनके? अल्लाह। क्यों रे? बस के बे और भेव एक काम करा जा, टंकिया में नहा आवा ना, टंकिया पानी में नहा आवा। तो ऐसे भेवते यार। का भेवत अही? मारे एकदम खराब कइ द्या, हुआ कैंचियो न चले हम। कहाँ से आवत है ने, तू एक काम करा जा भाई जा, हम तहा बार काटब उटब ना भाई, तू कटवा न पउबे जाने, ठीक है, हम जा तू घरे, हम तहा बार ना काटब हो। काहे कटबे ना? काहे का? ना काटब हो, ऐसे के ना काटब हो, ना काटब तहा बारो, हम जाती बंद के जाती दुकान घरे। ना कटबे? ना कटबे, ना कट। ई का हुआ हो? बार कटाई थे सी। ईस कटावत है? और का? रहा दे भाई। कटबे? कटबे। नहीं, कटबे कि नहीं तो। कटबे, कटबे। कटबे भैया, कटबे भैया, कटबे। रहा द्या, जिए द्या, हमहू के मालिक, जिए द्या भैया। कटबे बरवा, रख द्या भैया, कतो देखे ना रहे भैया, बार कटावे के हुआ आवत है। काटत अही भैया, तोहार बरवा। अरे भैया एका निचवा रख ल्या यार, काहे डरवावत हा? ओइसेन हमार गांड फटी परी है। अरे तो ऐसे कामे करता। सही से काट्या। सही से काटत अही भैया, चुप रहा। चुप रहा। बता दिया कहीं। भैया तेल उल लगा देते हैं। ठंडा तेल रखे हैं? ठंडे तेल है भैया, बजाज के तेल आई, एका लगा एकदम शरीर एकदम तहा फुर्त रहे भैया, मसाज उसाज कइ देता ही। लेकिन भैया आज के बाद दुकानी अब जिन आए ई सब लेके यार। यार तो ऐसे काम में अरे तो यार, दो चार ठी ग्राहको ना आई है यार, इस तरह कइ देबे तो मरबे एकदम, हाँ दुकनियो खराब कइ देबे। कई दिन भा ई दुकनिया खोले? दो दिन भाई, अबे कल ही खोले रहे। तबे ओके काटिन देहा हा। अरे काटे ठीक से काटे, का करी अब हम, ठीक से काटे तो ही। देख ल्या भैया, सिसवा देख ल्या। ठीक है, ठीक है, चला भैया जा। 70 रुपया भाई भैया। अच्छा, 70? अरे भैया, जो बरवा काटे तो दाढ़ियो बनाए, बरवो काटे, मसाजो करे यार। अब तू ये बात करता है यार, 70 रुपया न देबे यार। 70 रुपया। लेबे तू हमसे? अब भइया लेब ना यार, दुकान करे बाटे यार भइया, रोजी रोटी चले बा यार। नहीं तो अभियान ला, आज तो कुछो ना देत होगा, आज ये चाही अरे भइया, कुछो दे दे भइया। सुबेरे सुबेरे ना उहे कुछ दीस, ना अपने कुछ देता हा, उहे भाग गा। नहीं दइ दी, ये लइ लेते जाते घरे। रहा दे भइया, कुछ जिन दे, हम वैसे ठीक है, रहा दे। सुबेरे सुबेरे। हिम्मत तो नहीं, नहीं, नहीं। पैसा मांगत अरे ना ले मालिक, तोसे पैसो ना चाहिए हमका, जिन दे भइया, हम दूसरे केहू और बार कटावे आए, उसी ले ले भइया, आप जाएं। सब आपका ठीक हो गया है। जा भाई, हम 100 नंबर के फोन करता ही जा। का कहे? नहीं, कुछ ना, हम वैसे कहे। जा भइया, जा। 100 नंबर नंबर जेब में लइ घूमी, ठीक है? हाँ, हाँ, हम जानते भइया, आप दबंग आदमी हैं। अच्छा, अच्छा। क्या हो, तू नहीं ना? मुछिया रखबे? मुछिया रखब। रखबे? की ले। मुछिया रखबे ना, एक रख ले जेबी में। अरे! कल तो है राज रहा, आज माया। हे!